Petani di Kairatu resah tanaman mereka dirusak sapi. Sejumlah petani di Desa Kairatu, Kecamatan Kairatu, Kabupaten Seram Bagian Barat, resah akibat tanaman kebun mereka sering dirusak oleh sapi. Sapi yang sering merusak tanaman kebun para petani kebanyakan tidak memiliki tali alias dilepas bebas oleh pemiliknya. Sapi yang dilepas bebas ini merusak tanaman petani seperti singkong, pisang, jagung, dan berbagai jenis sayur yang ditanam petani. Sapi yang berkeliaran bebas tidak saja merusak tanaman kebun, bahkan juga merusak tanaman yang ada di lahan pekarangan rumah warga. Ais Lumamoli, salah satu petani, kepada DMS Media Group mengaku resah dengan kondisi ini. Kendati kebun mereka telah dikelilingi pagar, sapi-sapi tersebut bisa menerobos dan masuk merusak isi kebun yang mereka tanam. Lumamoli mengakui merugi karena tidak bisa memanen hasil kebunnya dengan baik karena dirusak oleh sapi-sapi yang dibiarkan bebas berkeliaran oleh pemiliknya. Terhadap hal ini, Lumamoli meminta atensi dan perhatian dari pemerintah Desa Kairatu agar mengimbau warga, terutama pemilik ternak, untuk bisa mengandangkan hewan ternak mereka. Sebagai petani, dirinya bersama petani di daerah itu hanya bergantung hidup dari hasil kebun untuk menghidupi keluarga mereka. Olehnya itu, dia meminta perhatian pemerintah setempat untuk melihat persoalan ini. Lia katong pung kabong ini jua, katong su bicara pa katong pung bapa-bapa basudara dong, lia dong pung ternak sapi, larang, bicara pa dong, sama seng saja. Sampe lapor di pemerintah, kasiang, pemerintah seng perhatikan akang, bapa raja dorang, bapa pung staf, lapor sama seng saja. Bilang pa dong, bilang, "Beta pung ana ni kasiang, dia korban." Dia datang, dia cuma bilang, "Bapa, ado, beta kabong ini." Bilang, pi lapor sudah par bapa raja. Kasana bapa raja seng ada. Pi par bapa dusun, bapa dusun bilang, "Aduh, beta seng tau deng masalah-masalah itu lai. Nanti bu bilang dong yang pung sapi saja." Nah, katong bilang dong sapi sama saja, bohong saja, katong bicara sama seng saja. Jadi, kasian, beta bilang kata, "Ih, bagimana deng katong pung ana, dia pung pengorbanan, kasian dia karja, biking kabong, pagar stenga-stenga mati, baru sapi masu makang enak-enak." Hal yang sama juga disampaikan Ongen Tuapetel. Ia berharap pemerintah agar dapat segera mengambil tindakan tegas untuk memastikan tanaman petani tidak lagi rusak akibat ulah dari hewan peliharaan yang dibiarkan begitu saja oleh para pemiliknya. Itu supaya bapa-bapa dong sebagai pemerintah bisa lihat hal ini, karena katong masyarakat ekonomi lemah ini, katong hanya punya hidup batanam tanaman-tanaman yang bisa katong hidupi katong punya keluarga. Jadi, contoh seperti di Gemba, Gemba itu dorang kandangkan sapi karna iko peraturan pemerintah. Tetapi di sini, ya, seperti yang dilihat sandiri jua bahwa katong ni su paleng ancor sudah, seng bisa batanam, sampe katong bale bosan. Jadi beta harap bagimana cara pemerintah untuk bisa atasi hal ini supaya katong masyarakat di tempat ini katong bisa hidup, bisa memiliki, juga katong bisa menikmati katong punya hasil tanaman yang ada. Seperti diketahui, banyak masyarakat, terutama para petani, mengeluhkan rusaknya hasil pertanian mereka akibat dimakan oleh hewan peliharaan yang sengaja dilepas mencari makan begitu saja. Akibatnya, banyak yang masuk ke perkebunan warga dan memakan berbagai jenis tanaman yang ditanam warga.